Dzükepuo to, pesüno tsüyo, Oponiko kepfhü ro, a pikeshü, a the le a zü, i 2019, November ki, kiyo gelsa, Oponiko kepfhü ro, tsüzü hi pesüno a la, Oponiko ze kepfhü no, kemenupfü dzü pesüno, keza kezü, a la no kera tho, züno süno le tha. Puo to tsüyo, Oponiko kepfhü hilo, a za methoshü, a za khashü no program ro khakeshü, a topic ko phushü, züno kecho thua, a lesson kese do lu kezü, hake ko a la rüsü no ze kese, kekila mo, mhatsu ba, tsü no, medzü no, süzü, methu kota vo thu no, methu kini vo se no, pisa keko kengu vo no, hizü sü rehe, hizü vi rehe, kezü pesü kemetha keto, chorei, puotorei, ba moro, süsa, a kehoro zo kezü, a the le kezü, u shikia ka, zo shiwi, keto bo ba kezü, süsü se no, kete kevo bo no, khosü kezü tema zo kezü la, dzü hiko hi pesü no tsüzü, Oponiko ze keza do lu kezü, lel a vi du se ba, u gimi topic tsüsa, Mhashie Dzü, thothe 8, khoso 10, tsü kezü no pesü no keze keza do. U gimi ketho dzü, se vo keba ngo mete, ha pesü tsü ki khabe ma no, rakachü mo di, a kepethadie lieliecie. U gimi ketho lesu, kewe phrü kezü nu do shiwi, puo thothe 8, khoso tera cho no phrü keno ke, 10 tsü kezü ketso phrü ngi se sede. Niko mete, u dzüra ni, phrü, süla, dipuo pesü no, ketha tha do sü, züno, lea, ndo, nda geiniko, hana pa no ba, ba vo do kena se, kemeza ba no, na kepfhü a. Puo kipuo no i, dzütho no, u dzüra ni so kipuo no, a kepfhü ro, u tho thu a kezü. Kepfhü ro dzü kepuo mi puo thu kezü, u la rüsü, u pue mesü sü ro, kekila mo u thu la kemoko pesü puo mo ndu ta. U sia zo shiwi pesü kela la pe pa puketuo, u the u kehoro no thu la ketuo, puo u la rüsü ro züno a na ndo kepuo a. Isü shiwi a niko phrü no ba keta la, süta sü we, dzütho no puo mo sü, n dzü mo, kemenu bu dzü, züno puoe, a lo thu ketepu no sü, za zü süla, itha puo kevo roko, hako bu ro, keyie a vi moe, kemako kemha sü no puo vo do shiwi, niko bu le kemezhie le kezü pesü no, niko ki puo sa ho. U the u excuse ko mo, isü shiwi kehoyo medu no, u dzü puo bu no ta zü sa, u va kezü, u va zü kezü la the süko sü pesü no, kepuo ketha zo ho. Mhashie Dzü, thothe 8, khoso 10, tsü kezü. U gimi tsüzü, kelthor no pesü no mu puoto kedzü, se medzü kevi de, medzü no pesü no kepuo ketuo le a. Mu hihi zü sa, simple tso to no, isü shiwi medu no, hola sü mo sü kezü practical sü no, kelthor no pesü no kepuo sü do, mu süsü zü sa, u puo boe, puoe se no puo nu metha kezü. Hizü ho ho, hizü so ho. Süzü kemha kezü uko mete mi puo ni phrü. U nu nha tsua me pithia sü i u nu metha pesü no pithi kesü, tsü no u puo thu no medzü no ba kezü uko mete experience ko sü keba mi phrü kezü la keltho relationship between a father and his son. Süki no pesü no kepuo sün ba. Hiki phu süzü sa Mhashie Dzü thothe 8, süko zü, i kho puo mho dzüko phrü ho de, i tsüro phu kezü sa, Solomon-e lisu hi tho kezü, ukoe geizo, poem. Puoe geizo kemha no tho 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 ke kezü süsü ngo. Puo dzü puo hiko zü sa, kemetha dzü zo, isü shie pesü no geizo kemha no, u mako metha kezü süsü ngo. Mu dipuo la no geizo kemha no, puo ke kezü shel kevi tho zü sa, puoe mhashie hi pesü no, wisdom, hihi pesü no, tenomi puo kemha kezü. Lady, züno tenomi puo. Mu puo address thu zo shiwi English zü sa, tenomi puo address thu zü sa, she, züno kuva na zü süla, mhashie hi pesü no she, züno address thu ke kezü sü ngo. Mhashie hi hie, puo to mete ro, tethu kekiki kezü roko, choda roko ta, kijü kie roko ta, gate roko, chorei roko, vo ma, u ma kepfhü kengu chobe ga roko, mhashie, uko bu no puo phu le, uko bu no puo lü pesü u zü thu le zü no puoe ehwi no, chopfü cholü roko, ta shie kezü, kho tera cho kezü phu kezü sa, sü no thobe kema ngo ho. Kepuo kekezü, tsüro, puoe Mhashie Dzü ro, thothe 8, khoso 10 tsü kezü phrüshü zü sa. Puoe se kemedi keshü, thobe kema süko sü ngo. Mu kemedi keshü süse puoe instruction, kemetha dzü, züno pushü. Instruction, u kemenubü kemetha dzü süsü le, züno pushü. Kekri puo zü sa, mhashie mhale, knowledge, süsü puoe se no u züthu le, züno pushü. Suna aka ko, shikia kako, mha kemehoko, mha kemeva u mho kelo no, puoe se lübü u züthu kezü süko sü phu kezo ki, mhashie mhale, mu kemetha dzü, instruction, süsü puoe se no u züthu no shie. Solomon-e dzü süsü pushü. Mu puo kekecü hilo, puo instruction hihi le kezü süse, puo instruction süko se di we. Puo mhashie le, züno pushü, puo mhashie süko se di puo we, züzü sa. Ketholeshü no ngo la ge. Kephouma ro phi hede. Temptation ro teleta hede. Nkunyi dzü ze le, mha kesü thu hede, Ten Commandments ko, teyo kerüko. Süsa pi no zo shierei puoe uko bu mhashie phule kezü hihi zo shierei instruction meshie. Mha meho kezü ki mhashie phule dzü hihi zo shierei uko instruct thu keshü. Mu a thele a kezü puo, u kemenubü instruction khashü, kemetha dzü khashü. U kemenubü knowledge süsü khashü. Kesiekele mhashie mhale sü khapie sü no uko pishü. Mu ukoe kemetha dzü, mu mhashie mhale. Hina hi lübü se u züthu no, medu no ho keshü no, u kemenubü mhashie, wisdom, süsü u yo vo a lu kezü. A the kemenubü sü rhir no pese no, Solomon-e puo mhashie sü rhir no pese uko ki puo thon kezü süsü le. Kekreilamoe kemetha dzü enu mo no, mhashie a lu kezü puo ndu zi hie. Mhashie mhale a lu no, puoe puo mhashie puo mhale se no, mha kevi thu la mo zü sa sü pese, puoe mhashie a lu kezü süsü puo mo zo. Kijü ro mhashie phu sü zü sa, mhashie a kezü süsü pese no, puoe puo the puo mhatho puo thu be puo va ka tuo vi zo. I süsü la no lu no, keze kevi se vo sü la mo zo. Kijü ro mhashie mhaleko hi phu, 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 phu a zo shierei, la le u keko ze keze vi kezü do shie la mo. Kijü mhashie mhale degree keko ka, ka, ka zo shierei, süsü se la vo no, ukoe, süyie, süyie, keze kevi, süko sü se vo ketuo, thu re thoe. Mhashie, mhashie kho keta la, destruction zo shierei, scienceko hi phu sü pute, missileko hi phu sü pute, bombko hi, nuclearko hi phu sü pute, mhashie no pa sü hiko hi, hiko hi pese wisdom lu kezü Paul vi me, a kele kezo kezü wisdom mote tho. Wisdom süse mha kipuo thu puo yo negative ba mo, positive le bu sü. Puo kemethi, puo kethathi, puo kemethi, süsü puoe ba mo. Mu kemenubü mhashie, süsü puo se u züthu kero, oe apply thu kesü ro, medu no ho kesü ro, mha kipuo thu suda ndu. Knowledge zü sa ngo zo shierei, medu tha phi, tenu keka chore phi da vi, n the me ka vi. Instructionkoe medu tha zo shierei, wrong instruction hi ba zi hie. Thu hede, vo hede, ce wrong instruction hi ba zi hie. N ngo be o yo no n bu thu hede kezü puo ba zi hie. Süla instruction medu tha zo shierei, süsü pese mhashie, zü no puo la mo. Iso shierei, kemenu kir no, vo kezü süsü zü sa. Negative ba mo, positive. O la vi ketuo, apply thu kesü ro, tema la vi ketuo. Süko sü le bu pese no, o ki puo kezü, sü ro sü no, kezü thor no puo introduction tsü kezü, pese kepuo sü we. Ie, o kunyi ze no ho vo. O kunyi ze no ho vo kezü la, i tha dzü hiko pese puo kezü ro. A the a mhashie no me no, a kunyi a metha kezü, a kunyi a kemetha dzü, sü ro sü no puo se no o ki kepuo n ba. Niko the le sü pute. O puo boe, puo nu bo ze no vo bal no. Puo nu ki shuna aka süko sü de chibe ma no pe puo bi sü no. Hiko hi pe no no le zü no puo pi kesü süse puo ma ni do me, puo ze ba thu sü thu no, puo bu puo future la mhashie dzü pese puo ki puo sü, chotha pese no puo ki puo kesü süse puo la tenu vi doe. Keho thu zo shierei, ha keko kengu chibe ma no pe pi keso ki, puo bu puo keho yo. Puo future di o kemha do shi. Mhashie dzü süsü pese, puo ki puo kesü süse puo la vi to zo mecie. Süsü kemha no, mhashie dzü, tha u gimi kepuo kea hihi zo shierei. U kemenube u bo, shuna aka ko, puo ma keniko, puo ma kerheko, mha u influence thu la kezüko, u mho keva pese no, u attract thu a kezü süko sü phu kezü ki, uko bo u kemenube mhashie süsü phu le kezü pese no, Solomon-e pese uko ki pu kezü süsü ngu we. Süla ie a topic hihi zo shierei kedi la pese no mha ki kecü puo se n sie ba tuo ya ga. No khonha bo ta keta nha, dio kemha kezü bo pese no n sa sü kezü miko pi sü doe. Your legacy. Süse o legacy puo wa. Tha o keho, ho kese hi lo hi no, mi bo o keho hi ngo no, o du keta sa, di bo thu no ne kata ne. Mu uko zo shiri mha puo moe, mha puo sü, o sa kha pe ma do züte. Süla uko the kedal kedo zo, di puo kha pese no, o sa keba miko, o sa sü kezü miko, o nuniko, pi sü n sü kezü sürü sü no pese no kepuo sü do. Chotera thoro, more than money, they need your wisdom. Uko nuniko hie. Shikia kako mha meho meno mha keko. Kha pese no o pi kesü, o kepcho kepfhüthu kesü, süso ki mha shie hi hie n zho no n ku ba lu kezü, uko süsü ekal mo sü ba we. Timothi kera ro pu kesü, mha meho men kezüko, shikia kako hi, hiko hi mete, mha kesü, puo kemethi, süko sü se vo sa lu kezü, the root of all evil, na. English sü no ngo. Hiko hie, u la mha kevio more, mha kesü, se vo sa lu kezü, süsü pu sü, süla tha, o nuniko hi, uko, mha kecho keyo, mha keko, süko sü puo se no, uko pi sü no, u kepcho kepfhüthu sü no, u bo tu mu ka o dzie thu kezü, kepcho kepfhüthu kesü, süso ki, uko mha shie, hi hi, n ku ba lu kezü, süsü sü no puo se no, kepuo tha we. Somia ne shikia ka, so ne kisü kini, süsü meho kemo, so ne bai, meho n zo, pen zo, n zo. Isü shiri, shikia kako, ki no zo shiri, shikia ka be khil ndu kezü, nyoko bo ba, mu süko se di bo goe, kekhe, sügie sühie kezü, mu telo mha shie, ni no, hi hi puo to mo, lekho leki la kezü go hie, pisa pese no, khi la mo kezü la. Pisae mha mete mo we, shikia kae mha mete mo we, u kioko mha mete tso no ba kezü süse mha mete mo we, rei uko shikia ka pese no, u kisü kini pese khil ndu kezü puo quality ko bo ba kezü, uko u kemenube uko bo no quality süko sü phu le, shikia ka pese khi la kemo zü süko sü phu le kezü no puo se uko metha kesü süsü ngo. Uko the le sü phu de. U puo ni bo, u puo bo puoe puo hie thu no ze zhü ze tho no, puo officerko kam thu la vu ki, kilo zo shiri puo to ke puoe du no, shikia kako ka pese no, puo nuko piketuo la no, puo hie thu no thu tha. Thu tha phi, puoe phone keviko puo la mha mete kese pese no, puo pi sü tha zo shiri, noe n to nuo kha pese no, n nu pi no. Puo ze ba no puo metha mota zü puo thu sa, puo tenu n zo no puo la mha kevi, puo la kemevi, kemevi süsü di puo ngo loe, kezü, uko the le sü pu, imagine thu sü pu de. Noe mha mete kha pe puo pi se de. Puo la se mo kesü mete pe puo pi se de. I no vu mha puo ekal mo de. Mu ekal mo keta süse, n the n kha pe se puo pi sü mo de meshie. Mha keshimia pu kezü. Mha mete pe no pi sü de. I no n the n puoe se no n no pie ka mota hie de. Keshimia sü no puo. Mu tha uko kuni keko. I a the a sa no. U vi miako zü kezü. Khe uko diro, u tha diro ma shi. Mha mete pe se u future, u nuniko la no, u tsoniko la no, tu kal ketuo, süko se le tha phi, u the u kha pe se, u no pie kal mota zü puo thu sa. U nuniko bo no tenu, no di puo mesuo pe se puo pi sü no puo bo n za ku tatae. Zü hihie a la zo kezü, yo thoethon sü no le. I a ku mha shie mo we. A ku mha shie mo. I a kue dzütho matho no ho kezü hie pe sü no a metha. Süla a ki a ko vi se kezü phu pe sü no a pi sü mo. Uko mete shia, a ki pheroko, pher shiri. A ki a uko di de puo ma sü uko ra mi zo kezü la kesie phre a. A ki a ko vi se no mha keko mesü pe ma no, phu pe ma no pe a pi sü mo. I puoe mha co puo pe sü no a metha kesü se. Dzütho, matho no, puo the puo keseu se no, ho kesü, süsü pesü no, a metha sü. Mu a la zo kezü, hihie, shikia kado shi puo se khil ndu kezü, puo ma, ni kezü, hie kemha kezü, puo se no, a cho tha kesü. Tha kemenu bu mha shi zo shiri, a puo vi kezü la, i a puo the mo, i, uko, tha khe. Uko zo shiri mha puo mesuo pese o nuniko pie do lu ba. Süla dipuo mesuo pese no n nu pie do lu ba. Mo zo shiri n society bu tenu dipuo thu no n za kutatae, ne katatae kezü tha hi le mo sü tho kezü süsü le we. Mhashie dzü ro puo kezü Proverbs 1:7 tsori ngo lo, mhashie dzü puo teki thena ro zo shiri ngo lo, mhashie dzü teki kerü tsüki zo shiri ngo lo. O kemenu bu khrumpro kezü, mu o kemenu bu dzüzel kezü, süsü pese mhashie kerau lu kezü, süsü puo sü, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, züno puo sü. Kemenu bu khrumpro kezü do hi pesü no, o nuniko metha gel süsü, mha meteo ta zo kezü, uko süsü eka sü mo sü ba. O puo niko, tha khe, o kilomiko, ze no dio kemha kezü ro no, kemenu bu mhashie süsü phu mo sü ba he, dio ne tso mo he. Kecho kethuo ne me, dzütho pese ho ne ho pie kezü ro ne me, o nuniko kethe kere kekha kezü ro, metha kezü ro ne me, di puo ne tsi tso mo sü, uko, u mho pe kengo ki, ngo kemo quality hiko hi pesü no, o keko pie no tha, mhashie hi bo no, o yo vol ketuoe, kemenu bu khrumpro ra sü mo sü shie. Mhashie dzü sü no pese uko ki pu ba. O thuo kevi kekuo no, o nuni thumvi se pesü no, teke ze vi tso to tema kevi society ro, o saphrü kevi thu ketuo kemha no, o hie thu zü zo shiri, o kemenu bu khrumpro süsü, o keko ro ba mo zü sa. Tenu thuphi keka ze kese ta vi, tenu phi dipuo ze kese te shi. Süla, tera tho, tera tho zo kezü sü, o kemenu bu khrumpro hi pesü, o yo thu mo sü kelu, kezü mhashie dzü pesü no, o ki pu sü we. Number 2 ro, pe kepu sü kenjü sa. Life is a classroom, even when you are not teaching. Uko keho hi hie classroom puo ro kemha sü. Noe metha tha mo zo shiri, le classroom puo ro ba zü puo thu zü sa. Kemethami puo thu no le classroom puo ba zü sa. N dzü puo, noe puo mo zo shiri, n action ro no, thatsumiko hie, n phua. Puo kemokoe, n nukoe sürüko sü no, n do thu ba la kha do. Noe n ta pese puo mo zo shiri mobile ne, ne tea zo puo thu za vi sü, süse puo la message puo khasa ta zo. No puo ki puo mo zo shiri, noe ha kemeho roko, puo to mete ro meho kezü keleko moe mha puo chü pe kezüko, n kele sürüko ta no, n to kha pe n nu pie mo za, noe n ta pese puo mo zo shiri, message puo pese n nu pie te meshie süsü. Tha süsü, uko keho hi hie vo classroom puo ba lu kezü süsü kemha. Puo shie puo mo zo shiri tha ukoe message. U nuni puo no u phu no dio thu mo sü ba shi kezü tha u mele ro no, u rhi ro no, u dodu ro no. U nuniko bu sü sü no, u yo no, u do thu la lu kezü mhakesiamia süsü puo sü. Kelhoue classroom nu keba mhie zo, noe mia petha morei mia ki puo mo zo shiri, kijü mhashie zo shiri puo, action speaks louder than words, no puo a uko zo shiri na. U ta pe puo mo zo shiri, ue thua kezü süse, u dzü puo ga ki noe ekpü, mezhie ku, na, mia bu u ngo vi kua lu kezü kijü zo shiri sü no, pese no, u ki puo a kezü süsü shie. Thatsumia puo, tenomia bu puo. Puo the, puo no, a puo hi, football phu zü puo no thoe, puo to kelo ngo kelo mete pe football phu siya zü. E a the le a kezü puo Jisu Khrista hi n pra zü bero. Jisu Khrista kekhokesiamia zo ro. Hi sü shiri puoe sure mo meshie. Puoe metsü mecie mo. Kekila moe puoe football phu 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 a no khonha puo zo shiri Jisu de pese no puo nu ki puo chü mo shie. Süla puo nue doubt ba te meshie. A puoe Jisu Khrista kekhokesiamia zü bero. I puoe football phu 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 no khonhae Jisu za hi puo a mero, Jisu de hi puo a mero zo no, u nue pese puo vo puo zemia ki puo a no dzü süsü shie. Tha puo mo zo shiri, u keho yo ro no, u dipuo thu u no a sü, u kelekemedo vo di rhi puo ro ba sü, süse message pesü no, chotha pesü no, u nuniko ki puo a lu kezü, uko hie ka mo sü ba, mu, i a the tsüdo ki no vo no vo süsü le no, a hie thu no, i a kethedo zo no le, u nuniko mhodzü gei, u ze ba kezü gei, u nuniko, niko nuniko keko cho pi thi ju do, i, u zo kezü tsü no, nha tsü no, sa zo kezü la, u nuko vo thu ki no ze süpe wa te, u mobile vo pe no puko mhodzü gei ba na do lu zü, diu puo, nuni puo no mphu no nyo no diu puo zü puo le do siu. I khuna puo pithi pa zü za a pu hi do thu do ro zü no me diu puo no le ya siu kezü. A the puo sü le no thu kevi de i. Puo ko thu ki no süko sü thua ho kezü. Ya a kethe a kere ya kezü. A the kema ko sü no pe ni ho ki puo. Süsü kemha ye, o lo da gel puo ki zo shiri, lo khu lo ye ro no, dzü kru ko puo sü no o nuko metha kezü süko sü yo o puo niko yo ba sü o, yo ka nu, enga. Na, stop mi nu de, te kete nu mo, dzü ke süsü be kezü dzü kru, o nuniko bo no enu dzü kemoko, o le da pha gel ki, süko puo se, puo la kezü. Süsü thua ho, süla, a the le a kezü hiko hi, o ko puo niko, menu se sü mo sü ba, ke puo ro shiri, mu o mhatho ro shiri, puoe puo mo zo shiri, puo message, süse, o nuniko ki vua lu kezü, süsü, share mo sü. Niko te, te de hi hi, a kala sü pu de, te de hi hi. Samuel kekra phou kezü sa thothe kena, tsüroko zü phou kezü sa thothe kena, thothe se, thothe da, tsüroko phou vo zü puo tü zü sa Eli. De thope kema sü ngo lo, Eli. Mu Eli hi, niko the lezü pu puoe, zievomi puo thu no, priest puo thu no. Puoe, puo to mete tabernacle, ke sü kiroko, puo mhatho thu no, o kemenu be zho puo thu vo, priest mi keta la, zievo kezü la. Puoe puo nu tepu kena ba, Hofni mu Finehas sina hi ba. Mu puo nu tepu kena keba, süsü, puoe priest mi puo thu kezü, o kele kezü, kezü priest mi puo nu ni keta la, vi sü puoe kemenu be khü kempro do sü, puo nha tsu no shie sü ta mecie zo. Do sü ko hie puo to kemo ko shie sü mecie zo kezü, o kele ki sü zo. I Bible ro, Eli de thope kema phou vo kesü ki, Eli e puo to puo yo kha be se, puo nu ko metha mo. Puoe priest mi puo thua zo, isü shivi dzü puo to ke, puo hie thu no, hie vi mo kezü pe se no, puo nu ni ko cho tha mo shie. Puoe a tsü puo to mo de o, zü zo, puo zo, Bible e puo. Puoe sü puo zo, isü shivi hie thu sü tu. Zü no, puo nu ni ko the puo lo mo do zü shivi, puoe thu sü tu zü ko, puo nu kekha mo de shie, rebuke thu mo de shie. Süla tenu, puo nu nai pithi sü no, tabernacle ro, puoko kepfhü kiroko no, tenomiko ze do süko thu se de ta. Shikia ka pevo kezüko pese, o the o yo zü la no mha thu se de ta, zü no mha kesükia ko thu pa keta la Samuel prophet, puoe vo no vo Eli ki puo sü no, no mhatho kemenu be, khü kezü, na, kemenu be khü kezü puoe se no, puo khü mo ta no, n nuko khü puo ta no, tha kemenu be no kemo thua de ho, de shie. Kemenu be khü puo zü message ro, n nuko khü puo la no, khü puo la puo coe, puoe o ke, puo nuko ngomezhie la, puo nuko no kemo thua khü ta, puo nuko ze kiyin mo ta, puo nuko ze no kita kelo puo to kemo thu kekiko kethu kiyi sü no keze sün mo keta la, puo nuko ngomezhie keta la no, puoe kemenu be no kemo thua keta la, no n nu na khonha yo puo no sa ta do ho. Süsa n zie vo n kikor no du ta do ho, zü no Samuel pese no puo ki puo sü ketho khü thu, tenu phi no phi puo nu süna se teri lior no vo Filistinmiko ze teria no puo nu tepu kena ni dokfa ta. Tede shie vo no Eli ki vo, Eli vo puo nu na kena ni sü no sa de shie kezü, tede shie gel ki puoe puo thur no ku no tsü no puoe sa ta. O kiko de shie kesü tha, o ku ni ke, uko puo niko kezü, puo to mo kezü roko, ukoe puo kezü, metha kezü shivi, süsa o action ro zo shivi, mha puo moe o action ro zo shivi, o nu niko chotha menu kemosa, o future e dipuo kemha de sü, kemenu be süko sü shia kezü la, uko bu menu de kezü Eli yo no example kiyo tho süsü zo shivi pese no kepuo tha. Tela thoro, pese no kepuo sü ken süsü züsa. The richest inheritance can't be deposited in a bank. Mhapuo ma keretho bank nu khapie balieya mo. Mhapuo ma keretho, puo value keba tho, süsü züsa puo se bank ro deposit thu la mo shie. N nu la no insurance thu be khama la mo shie. Mu süse mha, süse dipuoe, süse. Mha shie hi, hi züsa puo se kengu la mo. Hi be se bank ro khama no, i ba mo do shivi, puo bu sülo kezü süzü mo. Puo quality hiko ye uko less mo sü ba, uko te phu mo sü ba, uko te thu mo sü ba, puo se o zho thu ke ro no le bu zü do. Mu shikia ka, hani ke ro, shikia ka ro no puo se no, thi be se o zü thu la mo lu kezü. Mu pese deposit thu be bank ro khama la mo lu kezü wisdom hiko ye züsa. Uko süko sü, hilo ino, tede hilo ino, puo se no kepuo sü n ba, tede hi World War 2 to ki, teri rikenao toro, uko mete, shephremecie, Germany mi sü Naziko Hitler toro no Jewish miko, Juda miko mi millions sero bo dokpfha kezü. Mu dokpfha keta dubo la no dokpfha se kezü, puoe puo the puo lo mesa mo kezü le bu no sü. Jewish mi sü ye hi ngu metsü kezü la, puoe mi millions sero bo dokpfha lu kezü, uko mete World War 2 de süsü shie. Second World War toro Hitler ko hie, Hitler hie puo Nazi Party se no puo pfü pa kezü bo ki. Tethu kekiki kezü roko Jewish mi di ro ba sü süko sü phu be se no deport thu. Puoe vo no camp ro kengu a do lu no puoe Jewish miko. Tethu kekiki kezü no phu vo kengu no. O ma keko ze vo no vo puko tethu ro, Germany mi tethu ro kengu no, puko mete dokpfha ketuo la, Hitler-e, puo mharhü sü se no, Jewish miko phu se de. Tete hi shie kel ki o ma mi bo. Oskar Schindler. Oskar Schindler, o ma hi zü sa Germany mi business mi tema mi bo shie. Tehi teluko thua, puo factory ko ba, mu puoe, niko the Google roko tenu phu phu no o ma hi di phu se vi o. Oskar Schindler hi hie, puo factory ko, puo züko ba no, puo workers ko tema keko ze no mha thu ha kezü. Tema sü no ze vo no Jewish miko tebe dokpfha do lu kezü, puoe shie kezü ki puo no mo tso to, mu puoe süsü puo the Germany mi la do shivi, puoe Nazi supporters mi medi be sü. Isü shiri, puoe tema sü de o mezi keduo no puoe se dokpfha do lu kezü, puoe süsü against thu. Mu süla puoe pu mo no, Jewish miko mi nie bo no, ka kena bo, ze vo no puo factory-o kemekher no kam thu a na. Puoko zako tho kedi a na, officials ko check thu vo kezü ki, pisa pe puoko pia no, puoko bribe thu a na no, puoko mi nie bo no, ka kena bo. Keva pe ma no, Holocaust, sübe se Holocaust na, o ma millions sero bo va kevir no, dokpfha kezü sübe se Holocaust ao. Mu puokoe, o ma so no se Oskar Schindler-e, mi nie bo no ka kena, keva süshi, kela süshi, kezü süsü shell. Mu tete loi no tha, mha shie, puoe vo kemedi keshü, dior no shell vie kezü sa. Oskar Schindler, puoe factory se a business mi mo kezü la, puoe di bo la no vo Jewish miko sü, yo do kedo, puo the puo life risk thu zo no na. Kemethi, puo factory zo shiri, puo kini mete mekal kevi bo, puoe risk pe no vo, di bo la no o ma Jewish mikoe support thu se kezü phu vo kezü ki. Puoe shikia kako, ha ni be tekeno, puo the puo kiniko tuo no ketevü no, bata do tho. Isü shie puoe sü kezü ki, puo mha shie se no, o ma kela sü mo sü kezü. Süsü le bu ro no. Puo the sata do shiri, tema hi sü no puo mezi keduo no dokpfha do lu kezü hi puo to mo kezü puoe dzütho kezü, sür se tha sü meshie. Kedzütho se no tha kesü la, tha uko puo de süsü kepu ba. Puoe süzü mo na zo thu za kimi tsüzu puo de kepu mo vi zo. I puoe kedzütho ro tha sü. Shikia kao ki puo mha shie se no puoe tema kela kesü, süsü la no puo mhatho kevi thu kesü no uko tha puo ki puo de kepu tha we. Süsü kemha zo. Khrista kekha kesie temamiko uko. Mha meho men kezü ki, u kemenubü mha shie se no. Mu tha tera puo kesü kemha no, mha shie süse. Ha kipuo thu no, puoe se u yo kha kesü ro, u thu mesua ndu. U yo kha kesü ro, u keko yo kha kesü ro, keko thu ki thu mesua ndu lu kezü, mha shie süsü pese no, uko keho puo nu shiri, u zü thu mo sü ba we, uko khonha puo, mo khonha puo sü, sata do, uko gari, uko mobile, puo ma kenei, puo ma kevi keko pe no, ba mecie, i hiko hi mete khonha puo, tata zo do. Isü zo shiri, uko nuniko hie, uko dzüpuoko, uko zho, uko eliko, süko sü se no puokoe, mize thu no, mize ena thu no, ho sü sü do. Puoko future, puoko tenü ro keho ro puoko future. Uko kuniko dio kemha süsü, sü kemha no ho la sü do züte. Süla ke uko dipuo mesuo ma, u nuniko pisto lu ba he. Dipuo pese no u nuniko metha sü lu ba he. What will they say you left behind, a house or a home? U kiki yo building puo mesuo pese puo pisto lu ba me, puo ze kemenü no kezevi no home thu no, ho sü kesü example sü pese no pisto lu ba. Mo ye advice pese puo pi kesü ta me? Example thu pese ho pese no thaka kehor no ho pe puo meka sü kezü süsü pese chota thu do ze no. Tha uko hi uko the keda sü mo sü we. Jakob leshüro thothe se khoso kere thena ro ngo kezü. But the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, gentle, willing to yield, full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy. Süse mhashie. Kemenupfü kiro no kevo mhashie, tera tho zü sa, mesa tso zo kezhü, mu keze kevi, mene kezhü, puo sie u la kezhü, süsa pi no, ngukemezhie the chopie no ba kezhü mu puo sie kevi u kezhü, mu süse partiality ba mo, süsa pi no, puo a zo shierei thu la mo kezhü süsü meno, dzütho no thu sa kezhü, meka sa kezhü, puo keso thu sa kezhü, süsü we zü Jakob leshüro no süsü ngo lho. Süla ke, uko kepuo ke kezhü hilo. Kemenupfü vo, Job se, uko pie sü no. Tha dipuo mesuo pie se, u nuniko pisto lu ba sü, uko keho puo zo shierei. Kemenupfü mhashie, ipie se, u nuniko pisto lu kezhü select tool no, uko u mhatho ro, u dzüpuo ro, u zho u liro, tha pie se, u nuniko, u society meka shüketuo, le phre do ke, kezhü pie se no, u kepfü, u puo niko higi, tsüzo vo gei ko mete chie so, puo to kevi hila niko mete mesa.